K'aleen eh suqkiil k'uxliis aweh taq. Rajlaal haab' re' Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil iruyeew i k'uhtanik chi riij qaq'orb'al eh qawa'riik ruuk' rutijiljiik i tz'ihb' eh ilhujinik chi manlik, chi peet oon rukab' q'orb'al pan taq ju'jun ruch'ihtaal. Re' taqe qas qachaaq' aj Poqomchi' nkaaj kitijem i tz'ihb' eh ilhujinik eh re' taqe ma' kichol taj q'orik oon aj kaxlan chii', re' wilik kijumehq'iil reh chi neki'okik pan ruman reh rutijiljiik. Je' aj re', chi ruwach i haab' wili xp'uhtik oon xtohq'ik chik i tijinik pan ruyuq'ul B'eleju', Chi' Chooh eh Chi' B'aatz' eh je' wo' pan k'ul q'ahsb'iral. Wi la' ku maja' ti'okik pan ruman, aweh i jumehq'iil chi ne ti'okik. Noq nkohljik i tijinik, re' Molaab' iruyeew jenaj eht huuj re' aha' iruq'or chi xkohljik i ch'iht re're', reh chi re' k'achareel ne irutiq naah oon ne irumanaa' naah rutijiniik reh taqe haab' chalik reh ko rehtaal ne irukohlaaj reh ixib' ch'iht. Eh ruuk' eht huuj ne nye'arik, iruyeew rehtaal chi re' k'achareel wilik rucholiniik chi riij q'orb'al eh wa'riik Poqomchi'. Qayeew rehtaal chi ajwaal wach rutijiljiik chi korik i tz'ihb' eh ilhujinik pan qaq'orb'al ruum noq xa aha' ye'aab' ne nkamanik qeh eh ar ne nqayeew ruloq'il eh rukowsjiik wach i qaq'orb'al eh qawa'riik Poqomchi'. Qayeew ruwii' eh ruloq'il i qaq'orb'al.